Barbaramente e vilmente trucidati, per leggerezza e cupidigia umana, attendono invano giustizia per l'infame colpa. Barbaramente e vilmente trucidati, per leggerezza e cupidigia umana, attendono invano giustizia per l'infame colpa. Adeso fa parlare i morti, noi t'ascolti. Con registri diversi, tanto se voti spalti. Xe tempi che Cortina fa el boto e Piran de Susa l'Alemagna. Na volta gera sto monte Potoco e domie crosi del cimitero de Fortogna. Te serco tute e noti da sta casa, se te oto ongi su a tera che scava. E penso che a to anima me scolta. E penso a mi che no go forsa. E penso che no te esisti più. E mi no so più quel de na volta. Me sento ancora più solo, anca se tuti che ne parla. I vol portarme casa el sol, ma xe un sol che no scalda. No go paura dei sogni, dei vosi, dei sere, perché tornerà a pase travestìa da neve a imbiancare el campanile de Pieve. Xe da alora che no vardo più in alto. Scusime se te bestemo, Signor, ma no go più altro. Perché xe ancora su sta tera me butina, come a mafia che la ga copata, su steso punto dove che gera prima. E no me ne frega dei paroi dei to legi o de sta casa che spusa de calcina. No volevo che sucedese come a siora Merlin Costantina. Pasarà l'ultimo che piange, ma no pasarà sta diga, perché l'ultimo che piange no xe quasi soto a che siga. Perché su un paese dove gnente se move, anca la diga sta al so posto. E no se move el prete che continua a mostrare el Cristo. E no se move gnanca chi che xe nel giusto. E no se move a diga del Vajont, perché la tien su el disgusto. Barbaramente e vilmente trucidati, per leggerezza e cupidigia umana, attendono invano giustizia per l'infame colpa. Barbaramente e vilmente trucidati, per leggerezza e cupidigia umana, attendono invano giustizia per l'infame colpa. Non so in grado de parlar de sta storia. Mi so na persona estranea, foresta, sensa memoria, al di là de ogni perdono. I fati del Vajont me fa vergognar d'esser un omo. Un omo. Cosa xeo st'omo? Qua xe bestia pa interesi, pisa in testa i so simii. Domia speranse, domia esistense, domia presense coverte come semense. No entro nel merito, tanto tuti sa za tuto. Tuto xe sta scrito, tuto xe sta dito. Inutile xe risconderse da drio a un deo. Sto sporcheso no vien neto, gnanca co l'aseo. Almanco par queo che resta de beo, na roba xe da far, mai desmentegar. Io porto il dolore dentro case che non ci sono più. Mi ritiro dietro finestre che non hanno senso. Prendo la chiave di porte Barbaramente e vilmente trucidati, per leggerezza e cupidigia umana, attendono invano giustizia per l'infame colpa. Barbaramente e vilmente trucidati, per leggerezza e cupidigia umana, attendono invano giustizia per l'infame colpa. Parlar de Vajont in quanto a disastro, mi trovo el senso partendo dal fine. Digo che el problema primo no xe na diga costruia su un posto sbalià. No xe el discorso che chi disgrasiai saveva i rischi che se ciapava e se ne ga ciavà. Vojo parlar de na question che vien ciamada energia e de l'omo che xe governatore sciavo d'ea. Proprio sta impotensa e na aparensa vera che ga fato sì che sia suceso queo che xe suceso chea sera del 9 otobre 63. Ai oci de tuto el mondo proprio là, subito i ga pagà el preso de un certo ideale de modernità. Porto imenso rispeto e tristesa par tuta chea zente che ga subìo chel imenso torto, e qua poso solo che fare siensio. Ma penso anca che bisogna urgentemente ricordare che sta storia che semo tuti drento fin co ancora adeso. Da chea volta in là l'omo se ga sempre più inzenocià di fronte a sta energia artificiale, tanto da no credere più nel'autonomia dei so brasi e dei so gambe. E se ga reso sciavo dei machine, machine più che se espande, più esige che el paesagio contro natura vegna violentà. Opere grande che fa paura. Sora e nostre teste voresimo ancora e stee, ancora e una, ma xe sempre zorno in ogni ora. Varda i nostri bei quartieri iluminai, xe fati come cimiteri. Par cosa credito che sia tuto in riga, guaive e case che ne circonda? Ghemo in mente chea diga, ghemo in mente chea onda. Barbaramente e vilmente trucidati, per leggerezza e cupidigia umana, attendono invano giustizia per l'infame colpa. Barbaramente e vilmente trucidati.